Wan uplika nani kumkum ba wan walanka daukisa, upla kumkum nani ba nahki nu takbia ki witin ai presionka trabilka bri nani ba dukiara. Bara yang upliki nani ra wisna kumi bani man nani upliki nani, Miskitu ki luhpia nani, presión trabilka ba na taim piuara wan taimka nani chens takan wal uba diara ailal bara sa. Sakuna pain kabia man nani daktar plikma kaka, apia sa kaka, presión alkaika watlika kum bara ba kaikram mihtamra mangkisa, ba wina alki lan kaia blestu man. Na taim ba atkaia pliska nani ra sin bara sa, digital nani banghwisa, baha nani ba des man presiónkam alkaia dukiara mihtamra mangkma taim witin nani mark mai munaisa. Bara blestu man wik kum alki kaikaia titan tutni. Baha wal presiónkam purara man taki kaka, 140/80 o 130/90 o 140/90. Naiwa alkuma ba ulbi swisma sika titan. Sampla kum, naiwa ba wibia kaka, naiwa mundi sa kaka, mundi fechikam mangki titan AM, kan mangkuma bara an mai takan ba. Tutni balbia taim sim sat. Yauhka sim sat, yahwanka sim sat, 5 days alkma. Ba wina presiónkam alkuma ba, baha sut ba, man baha wikka bilara alkuma ba kaikaia las pyua kat an mai takaia ba. Bara baha wal daktar nani mai wiaisa man presión brisma o presión apu sma kaka. Bara wal pa ba manra pils nani diaia o diara wala kum daukaia kaka baha wal mai wiaisa, kuna daktar nani ba sip ban kum wina manra pils maikras. Pas ba blestu sa laki mai kaikaia, chek mai takaia rait presión brisma o presión apu sma sapa. Namdusa nani klauhisa, lamla klauhisa, ba wina namkra bila nani pauni takisa, lamkuka pamni baiwisa, wel, sip sma rait presión trabilka brikaia ba, wel. Upliki nani baha ba baku daukisa. Daktar nani ba ban kum iwisi bui manra presión pilska maikaia ba la apia sa. Presión purara takma kaka sin wel kaikaia dia muni purara takuya ba. Sip sa, maybe minitkara wapi balram o kapi karna diram o diara laya kum diram. Wel, baha nani ul ba laki kaiki muni ninkara manra mai wibia sip sa rait presión brisma, presión apu. Sakuna kau pain ba baku utlara man presiónkam chek takaia blestu. Mai wisatna baku chek takaia, nahki mai takbia sapa wik kum bilara. Ba daktar ba ba wal maikaisa presión pilska nani ba. Ban apia walram, bara laik pla bris.